E fiti ach pwapwa, pwan ach kinisou ngeni Kot ren netipan ngenikich, sipwe uwei ach kapong ngeni souneng meinisin mi toto nesor ei, non iten Kot Sam, Kot Nau me Kot Ngun mi Fel, nesor annim. Ua ekieki usun met sipwe tongeni kaeo fengen. Iwe ekkewe nesen, ewe ekiek usun a fen annea, usun ach sipwe weweiti usun ewe ennet, ewe ennet minne epwe wesewesen angasakich. Non ewe annea a apasa are ewe Nau a angasa emon, iwe wesewesen ennetin a ngasano. Nge mei fis pwe ai, met sipwe fen apasa, sap wesewesen ngi amokur, nge ua kapas soun ekieki. E pwata chok usun ita ngang use fen ngas non fitu kinikinin ai nonnom, usun ngang mei chok fen fotek. Epwe met e mwanino, ika epwe pwata e fis ekkei sokkun mettoch, nge ewe kapas mi pung, ewe kapas mi ennet, ewe kapas mi unusen manaman. Iwe sipwe nenengeni fengeni ekkoch ekiek fan iten ach sipwe sinei usun aean, ngang me oukich sipwe sotun kaeo ngeni ifa usun ach sipwe weweiti usun ei ennet. Pwisin Kot a apasa, ngang ewe an, ika Jises Kraist, ngang ewe ennet me manau, esor emon epwe tori Semei are esap aneniei. Non ekkewe wik sia tou seni ika fen maram, ua wato afanafan seni Judges, porausen Gideon. Iwe ika ou chechemeni Gideon, a fiti chon Israel non nonnomur non ewe fansoun fokkun esipwe feiengau, osukosuk, riaffou ren an chon mauner a osukosuker. Epwe ne tori atun kinikin ras, iwe ra etto pwe repwe chorikuni, fori ataiwer, awata nour man, angei meinisin minne ra ani. Iwe iei popun chon Israel napengeni ra op non pokuo, ika repwe for ener wich, repwe upu ekkewe wain, ika ekkewe foun wich, iwe ra openong non pwang pwe esor epwe kuner. Iwe nukanapen an Gideon pwan iei usun, pwarano nuokus, pwarano tipemwaramwar. Iwe i a pwan openong nupwen a fofori ne aimuni pon seni masowan ekkewe wich ika wain. Iwe nonnom ewe chon nang a pwa ngeni, iwe i ereni ika, nan atepwora. Epwe poputa chok won, nan atepwora. Iwe ika en mei op ren om nuokus, ren om nuku nge ese chuen wor met kopwe fori, a wor ekiekin fangeta. Iwe nge met kopwe ura ika emon e to a kokkori ngonuk nge en wesewesen emon atepwora? Iwe nge iei met mei fis. Sia weweiti porausen Gideon, pwe ese fokkun nukunuk ika wesewesen ennetin Kot a fos ngeni, Kot epwe eti, Kot epwe kuno, epwe maun, epwe win. Ina pun, esissin me esissin, fitu sasarin esissin. Iwe ika pungun Kot nge iei met ka kuno ngeniei, iwe epwe iei, sisap pwan tichiki, nge chok pwarano usun manauen tipemwaramwar. Nennetiw iei, non nonnomun me chon an famini. I pwisin, ina i kukkunun me neir, pwan ar we cho me non ar we einang, pwan kukkununon me neir. Iwe nge nupwen Kot a kokkori, iwe i ereni, nan atepwora. Tipemwaramwar, nukunukumang, iwe ina chok met e amanga Gideon. A men auchea ach sipwe sinei ika wesewesen kich io. Non kapas ennet, non anon ewe ennet, anon Kot ika kokkor ngonuk och non nonnomum, kopwe nuku. Ina, ina wesewesen en. Nge ikenai, ika sipwe nenengeni non manauach, iwe sipwe en me iteitata ukukun ach nipwakingaw. Iwe ika emon e kokkori ngonuk nan souneng wesewesen pochokun, iwe kopwe arosong ika kopwe takir ika kopwe ekieki mwaitena e urumotei, mwaita kan ifan, iwe epwe iei. Esa iei ai kufukich. Iwe sia erini pokiten fitu fansoun sia tonong non, iwe sia poputa ne nuku nge ina i kich. Iwe sia tongeni pwan apasa, ngang use pwak. Ngang souneng apwangapwang. Nge ika pwe Kot e ura nge sap en, sap ina itom, sap ina ien, nge kich apachangeni kinichok sipwe usun mochen ura nge ewer, ngang use pwak. Nge ika Kot a kokkori ngonuk nge en emon kopwe pwak, wesewesen pwak, pwe ina i a nonnom non noun we, a eni manau, pwan ina i ewe ennet epwe angasok. Pwe Jises ewe ennet. Jises ewe Kapas, e nonnom seni nepoputan ren Kot. Jises ewe aramas ena. Jises ewe popun manau. Jises ewe saram. Iwe i ewe kokkorikich, i ewe to angasakich non manaman pochokun okufu Setan, mano me tipis. Iwe ika i ewe fos ngonuk, iwe sise nuku, nge ina i kich. Io en non Kraist, kopwe wesewesen nuku. Are Kot a apasa och, iwe sipwe nuku. Tipemwaramwar Kition, pwe sap ina i, non pwisin an nenengeni nuku, e ea an tipachem, e ea an tufich, e ea pwisin an mirit, iwe a fetena manauan. Ika pwan ina usuch, sipwe sinei ach mirit, ach wewe, ach tipachem, sia nukunukukich nap seni met Kot e ura. Ewe Kot a fori nang me fonufan, ewe Kot a amota ewe sa ureniir, oua nonnom won ai, ousap turutiw, masouen non nang me fonufan, akkar me fuu, ewe asarapan meinisin, pochokun, nemenem. I ewe fos, iwe a fis nang me fonufan, a for, reni chok a fos. Nge nupwen a fos ngenikich, iwe sise nuku. Mwaita ifan, ngang use pwak. Usun chok Kition. Op non pokuo, pokiten nuokus. Nengeni, souneng meinisin kich chon maun. Kich chon maun. Iwe pwan ewe pisekich, iwe pisekin maun, ei kapas. Iwe ira, ekkewe pisek meinisin tittin manauach, pwonupwonun mokurach, chechen ne up, riri ne nuka, nukanapach, sussun kinamwe. Ekkewe pisek meinisin re anisikich ne peti senikich feiengau, maun, met na ese fich, ewe chon oput epwe maun ngenikich. Nge ewe chok eu pisek, ewe ketinasen ngun, iei ewe kapas. Iei ewe kapas sipwe win ren, iei ewe kapas sipwe pworacho ren. Nge ifa usun ach sipwe nounou? Fiu fengen ekiek. Amouno i kese pwak, ke chechemeni we, ika ka sokku ke ka kuf ren, iwe ka mei pung. Ka nuku, ewe maun fiu ngeni ngonuk, ke ka kufu chok me non ekiek. Nge mei ikana ie, ke pwene ewe pisekin maun. Kot ira ie, ese wor an emon pung, nemenem woi, i eponiei, i a apochokunaei. I a imweimw noi, Paipen ira ewe a nonnom nom, a pochokun seni ewe a nonnom nukun. Iwe ika pwan en emon, mei fotek non ekiekin nipwakingau, pokiten a fis me fis me fis me fis, ka ekieki iwe ka angei iei. Ka siwini itomu emeren Kot, ka emon chon nipwakingau. Nge wesewesen en, non ach Samon, emon emon chon win me pwora, Kraist a fen okufu meinisin. Iwe ika sia chiwen soukuf, iwe sipwe u ngeni na mwaken. Chechemeni maunen manauach ikenai ewe chofona. Jises i chok ewe ennet, kesap nenengeni, epwe ngungu, sap pwan mwo nge mefien netipom, epwe pwisin okufuk. Nge i manamanen Jises Kraist, ewe a okufu meinisin, iwe ina ewe ennet kopwe uta non pwe ina i wesewesen en. Non nefinom me Kot, a forsefani itom, a kokkori ngonuk i, en noun, en chon an famini, iwe ran me ran sipwe sopweno ne emiriti ach ekiek me manauach ngeni ei manau fan nurun ewe ennet. Pwe chofona chok met kopwe churi seni fonufan, seni Setan me nekochokuna, seni pwisin mefien netipach, otuputup. Jeremiah pwisin a apasa, netipen aramas a fakkun otuputup seni meinisin, a fakkun ingau. Iei popun sisap pun neni ach tipachem me mirit. Are Kot a apasa eoch, iwe ina met kopwe uta non, kopwe mokut non. Are eoch kapas mei fiu ngeni ekiek, iwe kopwe u ngeni non manamanen iten Jises Kraist. Ewe Kot, pwe ese wor pwan emon Kot nukun, ese wor emon epwe tongeni uta nukun Kot. Iwe, iei ei ekiek sia mochen wato. Ach mukumuketip, ach nonnomu chok ia sia nonnomu ia, ach sia fen etiwa ewe nonnomun kufukis. Sia tongeni tou seni, sia tongeni ngas seni, non ewe ennet non Jises Kraist, non manamanen an mano me manausefan. Iwe are ewe Nau a angasok, iwe wesewesen en ka ngaseno. Kopwe nuku, uta non, ina ewe ennet mokut non. Sap nuku ewe mwaken e fiu ngeni. Pwe ina ena sa kuf ren, ina ena sa mochuti ren, fein, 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 iwe a semenino ach ekiek, sa condition ngeni, sa ekieki nge, iwe mani ukuukui chok. Ta upwe fete, use tongeni. Kesap okukkunu ach ei Kot. Manamanan, pochokunan me tufichin, mei tongeni weiketa won na oruen nato. Ika si chok nonnom won ewe naton manauen ach souneng, non manamanen iten Jises Kraist, kopwe ureni met ena ewe chuk. Epwe susonuk, epwe susonuk non iten Jises Kraist. Pwe esap ina ena ennet, ewe chok ennet epwe angasok. Ka uta, pochokun non iten Jises Kraist. Iei, ei ekiek sia wato. Non fansoun tipemwaramwar, non nuokusun, sipwene pwaipe, pwan iei chok ewe a pin kuf ren. Non met kana, ewe mukomuka ach souneng, chechemeni, ewe ennet epwe angasakich. Petrus, nupwen a pekus ne attaw, unusen ewe pwin eseniap. Iwe, a niwinsefan, Jises a ureni, oupwe kutta waami na non na nonnon, pwan oturusefani. Kapas eis tipemwaramwar. Unusen ewe pwin, aiwa fen attaw. Met aipwe pwan chiwen fori? Nge aiwa fori meinisin. Pwan aipwe kewe wesewesen technique, aipwe kewe sinenap ne attaw, aiwa pwari omuchu, iwe ai seniap. Iwe met aipwe pwan chiwen fori? Iwe nge fan anom, iwe aipwe fori. Ika ai fitono, mefien netip. Pun non ukukun a sinei meinisin a pwari a tufich non ewe ukukun pwin ra attaw. Iwe ita epwe ura, pwe en kopwe ureni kem, sia ne chon attaw, nge chon carpenter. A asuono ewe tipemwaramwar. A nuku ewe kapas, iwe nge fan anom, upwe fori. Iwe mwirin, ena anneasochis a fis eu manaman. Ewe manaman ese chiwen kuch non ar kewe cheew, kokkorato ewe oruofochun pwe repwe tongeni eki. Are ese wor nukunuk, ese wor miracles. Ren ewe sokkun nukunuk, iwe Kot a mokut. Fan chommong kich sia ura, anapano ai nukunuk, awatteno ai nukunuk. Nge ina ekis mo ka tongeni amokutu chommong mettoch. Iwe ren ewe ekis nukunuk a mokut, iwe a fis ewe manaman Kot a pwari. Sipwe nom ipweno non nukunuk, kopwe kuna manaman. Kopwe nuku, Kot epwe anisuk non om osupwang. Ka pekus ne ran nepwin ne fori angang, Kot mi tongeni anisuk. Pwe kopwe angaseseni met ena ke chiwen fotek non. Fan ewe chon oput kich a ngonuk ewe ekiek nge ese chiwen wor met kopwe fori, ka fen omuchu, ka pin fori kana. Eni met kopwene chok ina, kopwe ka chok fiti, a ina ukukun, ese pwan wor pekin non. Nge manamanen Kot a tufich meinisin. Nengeni, ika iwe Petrus ese ipweno non nukunuk fan anom, upwe fori. Iwe ese pwan tori ewe kokko, pwe pwan ikewe ia Jises a kori, pwe epwene emon noun chon angang. A siwini itan, ese chiwen chon attawen iik nge a attawen aramas. Itom epwe pwan siwin. Pwan en emon chon attawen aramas, pwan met kana Kot non chichikinan tipachem mirit, e wisen ngonuk kopwe fori. Iwe, nge kopwe ipweno non nukunuk. Kesap witi pwe epwe fori. Nge are fan anon Jises, iwe kopwe ureni omw na apwangapwang. Epwe susonuk, epwe kouti, epwe wes, ese wor an pung won en. Ese mano fan itom, ese wor an nemenem wom. Jises ewe, e mano fan itom. Iwe, a kufu ekkewe mettoch meinisin. Non iten Jises, ka tongeni tou seni ia na ke nonnom ia. Ke chuen nonnom non ewe meni fan, i sapwan Jises nge aitien fonufan me ach kuf. A apasa, ewe niu sepwan, ngang meni pwek. Uta non manamanen iten Jises Kraist, Kot epwe anisuk. Io ewe a angasa, a wesewesen ngaseno. Ika kese ngas, iwe neman, anon emon na, fan anon io na, ke chuen nonnom non. Sap kana mongungu etto me nepekin orukoruka kich. Iei ewe ennet, ewe ennet epwe angasok, kopwe wesewesen ngas. Kinisou. Ewe mi pung sipwe kinisou ren amwararen kapasen Kot sia pwan rongorong ikenai. Ewe ekiek auchea sia rong, sipwe uwei ngenikich, kopwe sinei ewe ennet, pwe ewe ennet epwe angasok.